Es geht um den Armin. Und zwar ist es so, ich habe eine Freundin aus der Schulzeit, sehr gute Freundin, also wirklich Freundin. Wir kennen uns seit der Schulzeit. Und sie hat mich kürzlich, habe ich sie getroffen, in Bernhausen natürlich, wo sonst, habe sie in Bernhausen getroffen und hat sie mir erzählt, ja, sie hätte einen Mann kennengelernt und der sei unglaublich eloquent und gescheit und wohlhabend. Und also ein Wahnsinnstyp. Und je mehr die mir erzählt, desto mehr denke ich, sag mal, den kenn ich doch, den Typ. Den kenn ich, das kommt mir so bekannt vor. Und daraufhin habe ich nachfolgendes Gutzle gemacht. Was mir du verzählst, das weiß ich auch. Du, den Kerle kenn ich ganz genau. Ich kenn der Armin auch. Oh, ich kenn der Armin auch. Vielen Dank.